ينا الباري تعالى راد ديدون نمضي تاميمت ن يات تيرمت باهرا يزين. راد اغ ت تحيل تاسلمادت ناغ تامقرانت لالا فاطمة. لالا نو، ما را نش غاساد؟ يمزران ناغ يعزان، سلام ربي فلاون. غاساد إن شاء الله را نسكر يات تيرمت باهرا يحلان، باهرا يزيلن. را ست نسكر س يسلمان، را گيس نحتاجا توريقت ن البسطيلة، سنات تگلاي، تا الحامض، الزيت العادي، اور يگي زيت العود. دارناغ غيد الكروفيت، نبي ت يگزمان مزين. دارناغ غيد تيفيا تومليلت ن يسلمان، نكني نگا الميرنا. تزضارم ا ست تبادلم س كرا ن يسلمان يزضان، تيفيا ياد ن يسلمان تزضا. اگورن ن اللوز، الفرماج يبجرن، القزبور د المعدنوس، يفلفل يحران، تيسنت، البزار، العطرية ن الحوت، العطرية ن يسلمان اللي نساغ توجاد. على بركة الله، را نزري الكروفيت يبين. غير يميك ن الزيت. الزيت. سنات تغنجاوين. صافي. غير يميك ن الزيت. يميك ن الزيت. ميرسي، غير لالا نو. هاد ناوي مثلًا تحرك الكروفيت. الكروفيت هادلي تگا حاجة نا اور ا تاسي بزاف ن تينوي. اوهو، را ينو د الحين. را ينو د الحين. را ينو د الحين، را ت نج ف العافيت. را غيد نخلط المقادير اللي گان تيفيا ن يسلمان. ن يسلمان. نكني غيد نگا الميرنا. الميرنا. ميش يغ اور نزضار. نزضار ا نگ كرا ن يسلم ياضنين. ياه. غيكلي تنيت. الميرنا. نفسي شوية تيفيا اد اور تنوي. ناتور. ناتور. لا تيسنت لا حتى، لا تيسنت لا والو، والو. تحيدت اس غير يخسان، ياك؟ نحيد اس يلم. يخسان، يلم د يخسان. نحيد اس يخسان، ياه. الشوك نس نحيد اس. الشوك. غير دارناغ غير الكفتة. ياه، القزبور، المعدنوس. تيسنت اد ست اور نسيگوت اشكو يلا الفرماج. البزار. مناص ن تغنجاوت ن البزار، اشكو را سول نزايد الهريسة. يميك ن يفلفل يحران، ياه. غيد دارناغ العطرية ن يسلمان. تاغنجاوت مزين. هادلي العطرية تاد گيس كولو العطرية، العطرية، كولو گيس تخلط حتى، كولو. تا تيسكرت يقورن تلا گيس. ياه، تا تيسكرت يقورن تلا گيس. تلا گيس. ياه، دارناغ غيد اگورن ن اللوز، را زايدغ مناص نس، 50 غرام ن اوگورن ن اللوز، را زايدغ مناص نس. تا را اس تگ تاميمت. ياه، ورجو نگي گيس الاخ اگورن ن اللوز غ الحوت. هذيك هي. ياه، يات نكهة. نكهة باهرا يفولكين. ياه. را غيد زايدغ اوراغ ن تگلايت. تاگلايت. غير اوراغ. اومليل را ت حيدغ. باش ا ست نج ي كرا ن الحاجت ياضنين. ياه. تگا نيت؟ كم ا ست يسن. الماسك. كمست الحاجة ياضنين. الماسك يوف، يفولكي. نكي سنغ غير الحاجات ن تيرام. هاكي كولو. يخصا وفگان ا يسن كولو. إيه. تيرام ولا تجميل. دارناغ غيد تا الحامض. را نزايد يميك ن وامان ن الحامض. ن وامان ن الحامض. غير الكروفيت. الكروفيت. اشكو الكروفيت اور گيس نگي والو. ياه. حتى كرا ن الحاجت، غير الزيت. سامحي. ياه. نج الكروفيت ا ينو مزيان باش ا گيس حيدن وامان. وامان. ياه. اشكو ار يرزم ي وامان. ياه. تاگلايت اللي نزويد، را ست نخلط مزيان. باش ا كولو مونن المقادير، ياك؟ را فلاس سول نزايد كروفيت، ماش يخصا ا ينو شوية. يس گيس نج يميك ن وامان نغد؟ اوهو، ا گيس سول اور لين وامان. صافي. الكروفيت را ت نزري ف يگي ن العافيت، اشكو يغ اور ينوي، را ياكا المذاق اور باهرا يعدلن. ياه. اور باهرا يعدلن. را ت خلطغ غيكاد. را سول زايدغ. الفرماج. الفرماج. يبين يگزمان. الفرماج راد اسيغ غار مناص نس. سامحي. لأن الفرماج كليا ضد الدقن. ياه. الفرماج نا كا نرا. إيه، نعم. الفرماج يزگاغن، إيه. نعم، الفرماج ياد. هاك يگا الفرماج يحكان، يبجر. يبجر. سامحي، ا زرغ الكروفيت ما يسكر. اور يسكر والو. هاتين غ المقلة ار ينگا. صافي، نزرا غيلا الكروفيت، اور سول گيس قامان وامان. اور گيس والو، يزوا مزيان. يشحر. يقاما غير الزيت. ياه، امان اللي گيس يلان يسوا تن. الزيت نگا غير يميك. غير يميك. اور اكو گيس تبايان. غيلاد را ناوي الكروفيت. را ت نزايد ف كاين الخليط. الخليط الكتان. نخلط، ياه، اد يخلط مزيان. هكا يخلط مليح. ها يمون الكروفيت د يسلمان اومليل، الفرماج، القزبور د المعدنوس. القزبور د المعدنوس د يميك ن اللوز اللي گيس نگا. صافي، غيلاد. صافي، الخليط يوجاد. ياه، را نسرغ افران. ف منشك ا ربي؟ 200 درجة. 200 درجة. يجهد. اشكو تيرمت اد را تنو، را تنو غ وفران. دارناغ غيد، ياه. دارناغ توريقت. را ناوي الطاوا. الطاوا اللي غ را نسرس توريقت تعمر. اشكو توريقت را ست نعمر س الخليط ن يسلمان. ديما توريقت يخصا ا ست نحبس س البلاستيك، س الميكا. اشكو ار تقار. ياه. ار تقار. ياه، تقار اور ا داغ فرشو ساهل، اور ا داغ ترخو غ لخدمت. ار تبي. دارناغ غيد تيوريقين. غيد دارناغ سنات، سنات تيوريقين. اد نج ياه، ا نج تيوريقين اد گينت سنات. سنات. ياه. لابد اد گينت سنات. باش اد اور بين. باش اد اور بين. يغ ت نعمر، ياه. أتنزغور الزيت، يا، غيكلي بدا د تيوريقين. يا. دارنغ غيد الزيت، بس تنيخ جبانيت. لا، غير الزيت العادي، ور الزيت، غير الزيت العادي، غير الزيت العادي. دايمًا نزغور توريقت. كولو تيرمين تقا غ توريقت، خصا توريقت أست نزغور الزيت، باش إغ تكشم س وفران تقلو قيس، تقرمش مزيان. يا، أد أور تق زون العجين. نحاول نيت زعما الزيت. يا. أشكو الزيت هذا راه كله يفاغ، ورا قيس إقاما. هاكاك. دارنغ غيد أقورن ن اللوز. اللوز. أر قيس نتاسي غير إميك، أشكو أد أس يفك يا زوند أورا يج الخليط أد يفوغ توريقت. زوند إغ نقا la chapelure. غتحصر، يا. راناسي الخليط. الخليط. ماد إقا إسم ن تيرمت اد؟ ختاد تقا تاوريقت، تعمر س إسلمان. تعمر، يا، س إسلمان. نزدار أنسبادل إسلمان، نق كرا ن الكفتا نغد الكفتا ن وكاطور، يا. غدينا إيه في نادرة. الجوج. كل يان حسب الذوق نس د حسب ما يلان غ تقمي. تقمي، ما يلان غ الثلاجة. ما دارس إعزان إغ ت إرا. آه. أست أور نسلكم الخليط، أست أور نسلكم غير سفلا. هاتي كي رار البال. يا. باهرا راه تقياس، أشكو باهرا عقل ف تغاراست. يا، إن شاء الله. صافي. هات راد داغ أس نسكر غمكاد. إيوا، صافي، جبت لي زعما خاص تسكر. بسم الله. خاص أست نخلط مزيان. هكا يخلط أوراغ د ومليل. يا. الخير هذا. صافي. رانزري تيقلاي غيد. ف الزيت اللي نيت. يا، ف الزيت نيت. هان نقا تيقلاي غيد باش غار أس نقن توريقت، أد تغي مزيان. آه، كولو نسو تاقلايت، يا، إ توريقت. نست داغ نسمون داغ غمكاد. زوند إغ نسكر المحنشة. يا. زعما هاتي باش داغ سنخ إقومو، ما داغ نصدوار. زعما هاتي سنخ إ المحنشة. يا. ور تقي زون المحنشة ماش ترواست. ترواس غير تكون المحنشة، تغاراست. المحنشة داغ تيري تمرضو مزيان. صافي، هاي غيلاد نقن ت. را فلاس نزري ميك ن الزيت أوفلا. صافي. دارنغ غيد الموس، أست نتبي. نحيد إميك اد غيد، أشكو يخوا. د غيد. د غيد، أور قيس يات. أشكو دايمًا الجناب أور قيسن إتيلي يات. أور قيسن إتيلي يات. ماش يمكن را قيس يلي ميك. نرار ت إ تيمكيلت. يا. أشكو حاجة نو أور تحميل أضيع. هاكاك. غار فلا تشهد. زوند تغاراست ن الفقاس. شوية. غير الفقاس را سديدنت. يا. سديدنت ف تغاراست. خاص غار الموس يتبي مزيان. يفرس مزيان. يا، يفرس. دايرا بنادم البارد د ونص. دايمًا. القويغ زون نكي، أر قيس تكساضغ الموس، سبحان الله. تنس تواغيت. أور نحتاج نصغر لاطاش كوبيس، تن أسيغ، را تن أسيغ كله. تبارك الله. تن نج غمكاد. هاد سدون. عادي غوان را تن داغ نبضو. إن شاء الله. أد داغ لهون سنات. أد داغ لهون نيت. يا، نفس العملية. آه، حاجة نو، حقا إران وان الخيران، ياك؟ يا. نوجاد اس حتى الطبسيل اللي غ رات، إن شاء الله، نستوا. ميك ن الحامض، ميك ن المعدنوس. تبارك الله. الحاجة نو بدا تسفولكي. قيغ اس ميك ن الفرماج، ولا لا، تا يدوب. لا، من غير نتكيس. صافي، هاتي. أوه، تبارك الله ف اللامة حاجة نو. نبرع أ الحاجة. صح تكون، أدام إرزق ربي الصحة، نبرع ديما. سوا الصغنون، أيتما د إستما، أر سنميرغ باهرا تاسلمادت نخ تامقرانت لالة فاطمة، تبارك الله ف اللامة لالة فاطمة نو. بسم الله أحينو. أي، أي، أي. تكسوت. هاتي إحما. ولا يحما. هاتي إحما أ حاجة. هاتي إفاسن ينو ميارن غير هاد. تا ما تكسوت. تبضو نختي. بسم الله. أد تستوا مزيان. ندحي شوية س غيد. أر سوتوغ أتاوي من فايت. صافي. كن تعجب تيرمت ن غاساد. إيه، تغاراست داغ الجديد. إيه. نسكر البسطيلة، نسكر البريوات س إسلمان، س إسلمان، نسكر المحنشة س إسلمان. آه. أد داغ نسكر كرا ن تغاراست، تغاراست اد يرخان بعدا. إرخان، يا. قيس أقورن ن اللوز. أشكو أر سول دايمًا نسكر تيغاوسيوين رخانت. رخانت. أد حلونت، أد قنت كرا ن تيرمت يعدلن، يسوسمن مزيان، ماش ترخو شوية. هاد بصح إقا واوال. هادو واوال. هاتي را كونت تسوسم تيرمت اد ن إسلمان، قيس الكروفيت د تيفيا ن الميرنا، قيس العطرية، إميك ن اللوز، اللوز ان نتا إقا كرا الحاجة إقان الجديد. لا، ولكن أورا يبين، ماش را يفك يا المذاق يعدلن. أيتما د إستما، س تدوسي نون نيوض تيقيرا ن واهيل نون ن تيرام، أد أور تتوم l'adresse e-mail ن واهيل نغ ن تيرام، maranchassa@snrt.ma، تانميرت إرغان.